Mi nou la, mi nou la, an lèson a jòdi la. Mwen kontan touvé zòt toulé jou si chèn-la. Ka aprann sa Bondyé i tini a di nou pou vansé toulé jou an pawòl é aksyon, an pawòl é aksyon. É wi, pawòl é aksyon, sé sa kè pawòl maké la dwèt èt fè lézòt rimaké an nou ki chanjé. Kè nou sé an nouvo kréyati. Biten avan sa pa tini plas ankò, paskè tout biten vini nèf an vi an nou. É wi, sé si ti chanté-lasa é sé ti pawòl maké-lasa ki vini an tèt an mwen, kè Jean-Pierre ka di zòt bèl bonjou, oben bèl bonswa, sé silon. Nou jòdi jédi 8 sèktanm 2022. É lèson-la tit a'y sé aprann a fè dè Létèrnèl sé délis an nou la. Mi an bèl tit, tibwen, mé ka sa vé di? Nou ké vwè sa pi lwen. Mé annou woupran paragraf maké la pou nou sa gadé an tèt an nou. Mé fwi a Lèspri-la sé lanmou-la, lajwa-la, lapè-la, pasyans-la, bonkyè-la, donan-la, dousè-la, kontwòl-la si nou menm. É ou ka twouvé sa dan Galat 5 vèsé 22. Sé vèsyon Segond 21 la k'an li ba zòt. É sa kè nou kay fè ansanm, nou kay priyé Papa Bondyé. Papa, mèsi. Mèsi. Nou pé pa pa priyé'w lè ou vwè nou ka ouvè pawòl a lavi la. Paskè si nou pa mandé'w a fè nou konprann, nou pé ké konprann. Oben nou ké mal konprann sa kè ou anvi di nou. É ou pa anvi kè sa rivé. Ou pa anvi kè nou twonpé nou si pawòl a'w. É sé sa onlo ka éséyé fè, kouyonné nou adan pawòl a'w. Fò'w ni fon é toupé'w pou ou fè sa menm. Di kè a pa sa kè Bondyé di. Fè Bondyé di sa kè i pa di. Ou ka imajiné pòté a biten-la? Antouka, mwen é an ka èspéré zòt ki ka kouté, zòt ka lésé zòt pòté pa pawòl-la. É pou kè zòt, a tou a zòt, ay pòté'y pou lézòt. Pran'y jan kè i yé, pa mèt ayen anplis, pa woté ayen nonplis. Papa, an ka apiyé mwen si gwo wòk-la kè ou yé la, asi chimen long-la é ranpli èvè onlo piti wòch kè an ké travèsé. Mèsi dè dirijé nou adan lèson-lasa, an priyé'w an non a Gason a'w, sé sa menm. Fè dè Létèrnèl sé délis a'w la, é i ké ba'w sa kè kè a'w anvi. Psòm 37, vèsé 4 la. Psòm 37, vèsé 4 la, sa sé on bèl pwomès. Imajiné kè ou ka trapé tou sa kè ou té toujou anvi tini. Mé trapé sa kè kè an nou anvi ka sipozé kè ou tini on kè ki ka fè dè Létèrnèl sé délis a'w la. Alòs, ka sa vé di menm fè dè Létèrnèl sé délis a'w la? Alòs, nou ké li Psòm 37, vèsé 1 jis a vèsé 11 la. Dè David. Pa chofé'w kont sé mové moun-la. Pa twouvé'w jalou dè sila ki ka aji pou fè mal la. Paskè yo koupé osi vit ki zèb-la, é yo ka sèché kon gazon vèr la. Mèt konfyans a'w adan Létènèl é fè sa ki byen, rèsté an péyi-la é nouri'w dè fidélité. Fè dè Létènèl sé délis a'w la, é i ké ba'w sa kè kè a'w anvi. Mèt sa ki pou rivé'w an men a Létènèl. Sé an li pou mèt konfyans a'w é i ké aji. Jistis a vou ké parèt kon limyè-la, é sa kè ou tini dwa kon solèy-la an plen midi. Pa di on mo douvan Létènèl é mèt èspérans a'w an li. Pa chofé'w kont sila ki ka rivé adan sé antrèpriz a li, kont nonm-la ki ka rivé adan sé mové plan a li. Lésé kòlè-la tonbé, sòti dè sa ki anrajé, pa chofé'w, sé ké mal aji si ou fè sa. Paskè sé moun mové la, yo ké néyantizé, mé sila ki ka mèt èspwa a yo adan Létènèl, péyi-la ké pou yo. Ankò titak tan, é moun mové la péké viv ankò. Ou ké gadé la kè i té yé, é ou ké konstaté kè i disparèt. Sé moun-la ki dous la, péyi-la ké ta yo, é yo ké pwofité dè on lapè rich. Sa ki ka rivé adan Psòm 37 vèsé 4 la ka souprann tibren. David ka palé dè moun ki alantou a'y é ki kont Bondyé é kont li. Lè ou vwè sé moun-la kont nou, réyaksyon natirèl la sé kè ou ka mété'w an kòlè, oben kè ou ka komansé a défann vou, a jistifyé'w. Mé David ka ban nou dé konsèy ki diféran. Annou vwè ka David ka ba sé kwayan-la, ka i ka ba yo kon konsèy, lè ou vwè yo ka twouvé yo adan sitiyasyon-lasa. Adan sé vèsé-la kè nou li la, nou kay vwè sa. Adan Psòm 37 la, vèsé 1 la, donk prèmyé vèsé-la, ka i ka di yo: "Pa chofé yo", pa irité'w an fransé, "é pa twouvé'w jalou. Pa twouvé'w jalou dè sila ki ka aji pou fè mal la." É adan vèsé 5 la, ka i ka di: "Mèt sa ki pou rivé'w an men a Létènèl. Sé an li pou mèt konfyans a'w é i ké aji." Pa mèt konfyans a'w adan moun. Sa ki pou rivé'w, sé an men a Létènèl pou mèt li. É adan vèsé 7 la, i ka di nou kè fò nou toujou mèt èspérans an nou an Létènèl. Kont sila ki ka rivé adan antrèpriz a yo, adan sé mové plan a yo la, pa chofé'w, ki vé di pa irité'w. É adan vèsé 8 la, i ka di: "Lésé kòlè-la tonbé. Sòti dè sa ki anrajé." Anrajé, sé firè'w la kè ou pé tini la. Pa fè sa, pa fè sa menm, menm, menm. Nou ka rèpran vèsé 4 la ki ka di nou: "Fè dè Létènèl sé délis a'w la, é i ké ba'w sa kè kè a'w anvi." Alòs, ka sa ka signifyé, fè dè Létènèl sé délis a'w la? David, i pa las répété sa, é diféran mannyè i ka fè, diféran mannyè kè i ka di, kè nou mèt konfyans an nou an Bondyé, kè nou fè'y konfyans é i ké aji. Kè nou pa twouvé nou enkyèt, paskè Bondyé sé Bondyé an nou, é i ké aji an favè an nou. An menm moman la, an menm moman la, i ké aji. Ou pa bizwen èkspozé'w, entèpozé'w pou éséyé dè réglé kèk biten pa voumenm. Papa sélès a zòt ka gidonné. I pa lagé volan-la. Fè'y konfyans. Fè'y konfyans a blòk. Sé adan sitiyasyon la sa kè David ka palé dè fè dè Sényè la sé délis an nou la. Fè dè Bondyé sé délis an nou la, sa vé di kè nou ka viv adan on éta kè nou ka fè'y konfyans totalman. Ayen pé pa vin simé on twoub adan lapè an nou, paskè Bondyé la é Bondyé ka aji. Nou pé louwé'y, nou pé ka ri, nou pé adan lajwa, paskè pon moun pé pa fè Bondyé pèd, pon moun pé pa gannyé Bondyé. Lè ou vwè kè nou pé aprann a fè sa, nou ka trapé pou bon sa kè kè an nou anvi, paskè nou ka risivwè sa kè Papa an nou ki enmé nou vé ban nou. É sa sèlman an moman la kè i fo pou nou é pou wayòm a li. É mi on kèsyon dènyé la pou kè nou bout épi lèson la. Kijan pou aprann a fè dè Létènèl sé délis an nou la? Pasé tan adan lapriyè la, ka chèché dirèksyon a Bondyé pou kè sa divini on réyalité adan vi an nou. Lafanmi, sé si sa'w kè nou ka bout bèl lèson a jòdi la. Aprann a fè dè Létènèl sé délis an nou la. Nou ka priyé. Papa, mèsi. Lè ou vwè kè nou ka aprann kè ou ké pé ban nou tou sa kè kè an nou anvi, enki si nou ka fè dè vou sé délis an nou la, sa fò menm. É fo pa kè nou di an kè an nou, sa two fò pou mwen menm, an-an, an-an. Sa kè nou tini a fè, sé fè'w konfyans a blòk. Kè nou pran nouriti a fidélité a'w la. Kè nou pa chofé nou. Kè nou pa jalou pon sé moun la ki ka aji pou fè mal la. Pon sé moun la ki ka rivé adan mové plan a yo. Pon sé moun la ki ka rivé adan sé antrèpriz a yo la. Nou pa tini pon mo a di douvan a vou, Létènèl, nou tini konfyans an nou pou nou mèt an vou, sé sa. Pa rann vou jalou dè sé moun la ki mové la, paskè sé moun mové la yo ké néyantizé. É sé la ki ka aji pou fè byen la, kon yo ka di, sa ki la, dlo pé ké chayé'y, Létènèl ké ba'w sa kè kè a'w anvi. Rèsté ka viv adan pawòl la, sé sa kè nou bizwen, sé sa kè nou dwètèt fè. Kè nou rèsté dous é nou ké pwofité dè on lapè ki rich. Mi an bèl pwogram toubòlman. É an anvi rèsté adan pwogram la sa. Pa chanjé chèn, rèsté si chèn a Bondyé. Rèsté anchéné an li. Pa éséyé kasé chèn. Nou ka vwè kè alantou an nou chèn la ka bandé, mé annou rèsté branché si Bondyé, annou rèsté dous. Kè nou sav atann bon moman la. Mèsi Papa pou tou sa, pou tout èspérans la sa. An priyé'w an non a gason a'w, sé sa menm.